and gentlemen. Yes, Chief. Ladies and gentlemen. Yes, Chief. Ladies and gentlemen, this na the team. Pampers. Ah, Papa God. Papa God, na the 2 months this I dey find mi pikin, I no dey see am. Papa God, dey as I dey comot so for go find am, I see am. E better for get pikin wey dey suck finger, dey pan fool fool business, than you no born pikin na this world. But I yeri dem say e dey na one Big Brother house. I dey go find the house today. Freetown big tay, but I must see mi pikin. Eh? Ladies and gentlemen, this na the team. So I go see this Big Brother house. Eh, mi pikin, Maudo. Eh, Maudo, Maudo. Wetin I do? Yeah, how you do? How you do? I no dey do fine. I no dey do fine. Mi pikin Maudo, na him don lost me, don pass 2 months. I don look for am, I dey all Freetown, I no dey see am. What's your name? Maudo, that one dey use Pampers. E dey do. It's like say I see am some side. Who? Na wetin, Pampers? Yes, who's that? Who's that? Come le we go ba, come le we go. I see am some side, me I see am. Who's that? Don't so bad. Yeah, man. Look am, look am, look am, look am. Maudo! Usai e dey? Look am. Maudo! Usai e dey? Ladies and gentlemen. Yes, Chief. Ladies and gentlemen. Yes, Chief. Ladies and gentlemen, this na the team. Maudo! E noto him na papa. Noto nobody great. Wait, Maudo, Maudo! Noto mi pikin this. Wait. Noto him this. Noto mi pikin this. But this man resemble you pikin because na him nomor dey wear Pampers. Na him nomor dey wear Pampers na this community. Na him make I come show you. Ah, Maudo! Wetin happen again? Na Maudo na I dey find na this nation. So I don find Maudo for the past 2 months. I no dey see am. I no know if e get the red Pampers. Yes, dem say e dey pan Big Brother. I see am. I see am inside Big Brother house. Eh? And you know wetin? Go show me the house, show me the house. Wait, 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 that house, nobody no sabi am na Salone, nobody. So the only thing wey you do, go continue for vote for am. I go vote out for you 100 million. Eh, better than that. No, wait, Maudo I want see. You know what, 100 million? Maudo na I want see. You wan put the pikin inside Big Brother house? Eh, le, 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 le. Okay, wait. If you wan see Maudo, you get for dey watch am through AYV Entertainment channel. Wetin I dey advise you? Yes. Maudo no work out, e dey work out for you 100 million. So if you want let e count for you 100 million and you dey send 20 to 5500 with any Africell. So there I dey beg you for go na house go rest, yeah? Eh, eh, no. If you want see Maudo, go pay television, watch am. Yeah, I want see am, I dey go find am. You know, there I dey beg. I dey go find am. If you dey go find am, me, I left you, go outside, go. See, yeah, no. Pampers. Ah. O Z. Na me the guy, yeah. Big Father, alongside Maudo, yeah. Vote twenty, send am five five zero zero. Yeah. You don vote for am, yeah. Well, vote for am, yeah. Customers, yeah. Vote for Maudo, yeah. You don vote for am, yeah. Well, vote for am, yeah. Big Brother Salon, yeah. Vote for Maudo, yeah. You don vote for am, yeah. Well, vote for am, yeah. Customers, yeah. Vote for Maudo, yeah. As I dey vote for am, you sef for the vote for am, yeah. Call the pen again every day, tell am say make you vote for am. Maudo, make you go inside, yeah. Maudo, you know big side, you dey win Big Brother, show them style, yeah. You get one style for them, you get some finger style for them, yeah. You get other style for them, the pamper style, give them back, yeah. Mixed by Alfonso. Nye. Nye. You don vote for am? Nye. Well, vote for am. Nye. Customers? Nye. Vote for Maudo? Nye. You don vote for am? Nye. Well, vote for am. Nye. Big Brother Salon? Nye. Vote for Maudo? Nye. You don vote for am? Nye. Well, vote for am. Nye. Wait, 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 you dey look for this one. Wait, na Maudo. Na I don tell you, na I kin see am. Na I kin see am. I cannot go down so we. Ma Kola tell me. Maudo dey inside bottle na mi room. Ah! Na the 2 months. So na you dey sacrifice mi pikin. Wait, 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 wait. Why you come put mi pikin na bottle? Why you put mi pikin na bottle? Why you come put mi pikin na bottle? You wan kill mi pikin. You wan kill mi pikin. You dey come put am na bottle. Wait, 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 wait. Wait me. You no understand. E dey na bottle na the 2 months this. I dey wait. Okay, wait. Come le I show. Come le I show inside. Yeah. Look, look. Go tell me. Come, come. E dey inside bottle na the 2 months this. Come sidon. Wait, wait, wait. So wait, let's switch on, yeah? This na white man bottle. Watch nomor. Uskayn tin this? Come, come sidon. Okay, wait. Okay. You dey see? Yes, yes. Wait, dem kin show him part. You don see am? Look am! Maudo! Maudo! Maudo, wetin make you dey do me so? Maudo, comot, comot na house! Maudo! Look at the bobo, dey call am, dey make like carry for me. Na the 2 months this now so. Wey e dey yanda? Yes. Maudo, come le we go, dear, na your papa, the body creator, dey miss you, come le we go now. But wait, you know wetin I lek you do? Now, like wey e dey na the house so, you understand? E get for come. But if it's like wey e dey come, let him be the winner, let him win. So the only thing wey you get for do, you get for pass and sensitize people dem say make dem vote for am. You dey send text message, the code na 20, you send am to 5500. Okay. E dey make e win. Star prize dey, wey e win am, e come, believe me, you don better o. Yeah. You don better. Eh, Maudo, dear, come le we go. So na for make nomor, na let people dem vote for am, and you back continue for go dey vote for am. Maudo, win and come le we go now. 20 to 5500. Yes, na fine, my people, football. You dey go play am? Yes, yes. Give me money. I don come. Yes. Na 2 months e dey go, so you tell me about 1 month. I don put it for you bonus on top. Mi money, I want am. Na the 2 months dey go so from when mi pikin lost pan me, I no see am. So money business no count to me. Mi money, dey give me. 20 to 5500, na mi stress that. Okay, 20 to 5500, mi money, play o. Because if you no play am, know say na dream ball. Me know say na dream ball, I go win, you dey give me mi money. I don go. Bokobo. 20 to 5500. Go and tell people dem.